और इधर देखिए, सुधा की सासू माँ है। आप लोग सुधा को जानते हैं ना, हमारी जूनियर है, बहन है, तो उनकी सासू माँ आई है। आइए मम्मी, आप क्या कर रही हैं? जड़ी बूटी लेकर के जा रही हैं, नीम का पत्ता। आइए, हम लोग एक अच्छा गीत गाएंगे, सबको सुनाएंगे ना, कुड़ुख वाला। तो आइए, हम लोग कुड़ुख गीत सुनते हैं। एक वही बीज बोने वाला का दृष्टांत पढ़ी है, तो वचन का बीज है, उस पर ये गीत है। ई ख़ेख़ेल राजी नू वाचन गही बिहनी चाख़रा लागी। ई ख़ेख़ेल राजी नू वाचन गही बिहनी चाख़रा लागी। वाचन गही बिहनी जिया गही ख़ल्ल नू उल्ला निंदकी कुन्दा परदा लागी। वाचन गही बिहनी जिया गही ख़ल्ल नू उल्ला निंदकी कुन्दा परदा लागी। ई नम्है जिया नू वाचन गही बिहनी चाख़रा लागी। ई नम्है जिया नू वाचन गही बिहनी चाख़रा लागी। वाचन गही बिहनी जिया गही ख़ल्ल नू उल्ला निंदकी कुन्दा परदा लागी। वाचन गही बिहनी जिया गही ख़ल्ल नू उल्ला निंदकी कुन्दा परदा लागी। ई नम्है राजी नू वाचन गही बिहनी चाख़रा लागी। ई नम्है राजी नू वाचन गही बिहनी चाख़रा लागी। वाचन गही बिहनी जिया गही ख़ल्ल नू उल्ला निंदकी कुन्दा परदा लागी। वाचन गही बिहनी जिया गही ख़ल्ल नू उल्ला निंदकी कुन्दा परदा लागी। तो अक्कुन एन कछनखरआ लियन कि यानी जीसस ओन्टा दृष्टांत तेंगालियस, ख़ीरी कि ओन्टा बिहनी चाख़ुस बिहनी चाख़ उरखास। आस चाख़नेम चाख़नेम केरस तो आधा बिहनी डहरे नू ख़तरा, अदिन ओड़ा ख़ाख़ा पेत्ता की लई होच्चा। आधा बिहनी ख़तरा पथरीलन जमीन नू, अदिगे अम्म मा ख़क्खरा तो माल कुन्दिया, कुन्दा परदा पोल्ला। आधा बिहनी ख़तरा झाड़ी नू, लट्टी गुट्ठी रहचा अन्नू, तो कुन्दिया लेकिन झाड़ी अदिन अरबिया चिच्चा। और कुछ बिहनी जे ख़तरा उपजाऊ जमीन नू, आद कुन्दिया, परदिया और बहुत सारा फल ओन्दरा। होले बिहनी चाख़ुस जीसु ख्रिस्तस हिकदस। और आस नम्है जिया नू वचन गही बिहनी चाख़दस। तो वचन गही बिहनी चाख़दस तो आयो, नाम वचन मेन्दत, गिरजा हूँ कादत, मुरुख पाड़दत, जोर बेचदत गुट्ठी। लेकिन अगर नम्है जिया अगर कठोर रई होले आद ही बिहनी गा चाख़रआ लगी। लेकिन अगर जिया कठोर रई होले फल मा देत रओ। हाँ, फल मा देत रओ। होले फल एन्दरा हिके? प्रेम, दया, क्षमा, कृपा और धीरज, विश्वास इबड़ा हिके। होले अबड़ा नम्है जिन्दगी नू मा रओ होले नम्है जिन्दगी नू आपसी प्यार परिवार नू मल रओ, मला का शांति हूँ मल रओ। झारा अरखी ओनर की लड़ाई झगड़ा गुट्ठी मुरुख मनो गुट्ठी, और एक दूसरे ती मनमुटाव रओ, निका। हाँ, हाँ। और बीमारी हूँ रओ एड़पा नू, और परेशानी। और वचन, अगर ई हृदय अगर उपजाऊ रई होले वचन चंगाई हूँ ननी नमन। चंगाई कस ननो, नम्है शरीरन, नम्है आत्मन, नम्है मन दिलन। तो आ खंजपा ती अख़ओर आलर कि हाँ, ई लोग यीशु ख्रिस्त का चेला है। तो एन्नेम कत्था गुट्ठी तेंगालियन, तो नीन बरचकी आंगन, बहुत बहुत धन्यवाद, संगे चिचकी। तो जड़ी बूटी। जड़ी बूटी होओन बअर की जून, एकासे ठीक मनोन। अच्छा, नीन गा ठीकेम रअदी, 70 बरस ही उमर तिंगदी और अक्कुन गा बेस दिम इथरदी, धर्मेस ही कृपा दिम हिके निंगहय मइय्या, हाँ। तो इबड़ा गुट्ठी दिम फल हिके बअय का। हाँ, विश्वास नू रओ बरी नम्है जिंदगी नू खुशी रई, दुख तकलीफ बरई, लेकिन अन्नु हूँ ई बग्गे गदम टाइट एथरा लगदी। हाँ, कूटी मनी के बअय का। तो ईद गा निंगा फल एथरा लगी निंगा जीवन नू। अच्छा, तो धर्मेस ही नोहमा बहुत जय बओत। हाँ, ओरमारिन जय यीशु बअय। जय यीशु। हाँ, जय यीशु। और बेटा, तुम अपना परिचय दे दो। नाम, नाम बता अपना। हाँ। मेरा नाम है सौम्या मिंज। सौम्या मिंज, कौन क्लास में पढ़ती है? 3B. 3 बी। और सौम्या, जैसा सौम्या नाम है, वैसे ही सौम्या है। गाना गा रही थी कुड़ुख में, जानती है ना बेटा? ये भी गाना गा रही थी। तो अच्छी बच्ची है, है ना? वचन का बीज पड़ता है, बच्चे सीखते हैं और नम्र होते हैं, है ना? वो भी लिखा हुआ है बाइबल में, धन्य है वे जो नम्र हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अधिकारी होंगे वही लोग ना। ईश्वर के राज के अधिकारी होंगे। हाँ, हाँ। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। चलो, धन्यवाद। हम लोग भी।